بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде Фатиханы «Алхамдулиллах» деген сёзден башлагъан эдик, Аллах айтса. Алхамдулиллахны айтханны магъанасы не болгъанын, аны айтхан сагъатында сууаблыгъы эм да Аллаху Тааланы аллында магъанасы не болгъанын юсюнден кетген дерсде, Аллах айтса, сёлешген эдик. Алхамдулиллахны, Аллахха болсун махтаула, кетген дерсде айтханыбыз, Аллахха болсун махтаула, махтау, махтаула деген магъанасын аны айтады. Сёз ючюн, биз Файгъамбар алейхиссалату уассалам муну юсюнден айтхан хадислени, талай хадисин сёлешген эдик. Бюгюн магъанасына къарайыкъ, Аллах айтса. «Алхамдулиллах» деп окъулгъаны араб тилде «Алхамдулиллах» деп алай джазылады. Джазылгъаны да, окъулгъаны да алайды. Къираатлагъа къарасакъ, чтениелада, Къуранны талай чтениясы бар дейбиз да. 14 чтениягъа дери санайла. Ол чтения дегени тюрлю-тюрлю окъулгъаны. Анга къираа дейдиле араб тилде. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёбюсю, тюзю айтханлары, джетисинде окъулгъанды деп алай айталла. Амма 10-усунда окъулгъан деп да келеди. 14-ге дери тюрлю-тюрлю чтениела барла. В основном тюзю джетидиле. Джетиден 10-нга дери алай санайла. Сёз ючюн, не затды чтения? Чтения деген магъанасы Къуранда окъулгъан затха зат къошулмазлыгъы, айтайыкъ, Къуранда къалай окъулуна эсе, ол халда окъуллугъу, анга сёз къошулмагъаны, не да сёз къорамагъаны. Сёз ючюн, ол Къурандан чтенияны магъанасы олду, сёз къошулмагъаны, не да сёз къорамагъаны. Сёз ючюн, «Алхамдулиллахи Раббил Аламин» дейбиз да. Чтениелада барысында да бирча. «Ар-Рахманир-Рахим» дейбиз. Анда да бирча. «Малики яумиддин». Хафсда «Малики яумиддин» деп ударение салады. Варшда «Малики яумиддин» дейди, сёз ючюн. Ударение джокъ болады. Хафсда «Ийяка наъбуду». И. «Ийяка на», и деп, и. «Ийяка» тюл, «Ийяка наъбуду» деп алай айтылынады. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин. Ихдина ссыратал мустакъим». Алайдан ары къираатлада уллу башхалыкъ джокъ. Аны ючюн «Ва лакъад рааху бил уфукъил мубин» дейбиз да, сёз ючюн, бир немеде. «Ва лакъад рааху», аны подчёркивать этген. Ол биринде «Ва лакъад раиху» деп созгъан этеди. Аны кибик сизге аны барысын да айтып барлыкъ да, сизде къалып тюлдю. Къираатла тюрлю-тюрлю барла, амма къайсы къираатында окъусанг да, ала бирини магъанасын тюрлендирмейдиле. Магъана тюрленмейди, сёз къошулмайды, сёз къорамайды, Аллах айтса. Аны юсюнден. Сора мында «Алхамдулиллахи» деген сёзде къираатлада бир разногласие болгъанды, гитче разногласиечик. Ол да не зат десенг, кёбюсю «Алхамдулиллахи» деп алай окъуйла. Аланы бир къауумлары «Алхамдалиллахи» деп окъуйла. Алхамда лиллахи. Алхамду лиллахи, алхамда лиллахи. Кёбюсю алхамду лиллахи деп алай окъуйдула. Сибавой радияллаху анху, биле эсегиз, ол эм уллу, араб тилни эм иги билген адамланы бири болгъан, алимледен. Араб тилден эм терен билгенлени бири. Сора грамматикагъа, араб тилни грамматикасына кёп тюрлю вклады болгъан Сибавойну. Сора араб тилге таяннган сагъатда, араб тилни юсюне бир сёз джетген сагъатда Сибавойну немеси, мнениясы важный болгъан. Сора Сибавой айтады, радияллаху анху, «Алхамду лиллахи» деп окъуса, дейди, адам, мени махтауум да, джаратылгъан затланы барысында махтаулары да Аллахха болсун деген магъанасы, дейди. Айтыргъа, дунияда не джаратылгъан эсе да, барысы да. Адам да, джаныуар да, таш да, агъач да, мёлек да, не да бар эсе да, дунияда биз билген да, билмеген да. Мен «Алхамду лиллахи» деп окъугъан сагъатымда, мени махтауум да Аллахха, мен да салама, дунияда не бар эсе, барысында махтау да Аллахха болсун, дейди. Ол магъанады, дейди. «Алхамда лиллахи» деп айтса, дейди, сёз ючюн, «иннал хамда», дейди. Алда «инна» салынады. Кертиси да махтау Аллахха болсун деп айтхан сагъатында, ол сагъатда не дейди? Мен салгъан махтауум Аллахха болсун деген магъанасы, дейди. Аны ючюн алхамду лиллахи деген ол более тюзге саналады деп алайды. Эм былайгъа билирге излегеннге айтама муну, сёз ючюн. Тамбласында бу затха талпынып сюйсегиз, джашауугъузда, Къуранны изучать этген сагъатда, къайда болса да, «Алхамдалиллахи Раббил аламин» деп окъуп кетген болса, ол окъугъан мнение барды, но тюзю «Алхамдулиллахи Раббил аламин» алай окъулады. Айтыргъа, бу сизге краткий бир информация айтыргъа, иншаллах. Къираатладан да, сора грамматикасында да сёзню. Андан ары Раббил аламин. Алхамдулиллахи Раббил аламин дейбиз да, сёз ючюн. Раб, Раб деген сёзню кёп тюрлю магъаналары бар араб тилде. Раб дегени Аллахха да айтылынады, Раб деп юйню башчысына да айтылынады, Раббун деп игилик бла ашхылыкъгъа ишлеген адамгъа айтылынады, Раббун деп мудростха да айтылынады. Аны кибик кёп тюрлю магъаналары бар. Аланы къыйырдан хар бирин сёлеше барайыкъ, къайсына къайсы айтылыннганын, аны юсюнден айта барайыкъ, Аллах айтса. Имамланы талай кёбюсю дерге боллукъду, Раббу деген сёзню Аллаху Тааланы уллу атларындан бириди деп алай айтханла. Сёз ючюн, Раббуну божество дейле да орусча. Раб деген сёзню магъанасы божество дейле. Божество деген биз магъананы чыгъарабыз да. А была Раббу деген сёзге склонять этмегенлей Аллахны уллу атларындан бириди деп къоялла. Бир къауум алимлери айтыргъа Аллахны атын склонять этдирмейле Раббу дегенде. Бир къауумла айталла, божестводу, Господь дегени. Орусла бир айталла. Ол Господь деген магъананы джюрютеди да былайда. Экинчиси айтады, патчах деген магъанасы. Раббу дегени патчах деген магъанасыды. Сурату Юсуфда «Узкурни инда Раббик» дейди. Мени атымы эсгер Раббынгы аллында деп алай айтады. Раббынг дегени патчахынгы аллында деп алай айтады. Сёз ючюн, ол Юсуф алейхиссаламны юсюнде ол неме хапарланы эшитген болурсуз кесигиз. Ол фи хадис, хадисде да келеди, «Анна талидул амату раббатаха». Къыямат кюнню белгилеринден бири не затды дейди? Тиширыу кесини Раббусун табарыкъды дейди. Къыямат кюн Раббу дегени, значит, родить свою госпожу. Къыямат кюн джууукълашхан затны белгилеринден бириси, тиширыу табхан къызына къуллукъ этип турлукъду. Айтыргъа, къызы патчах болуп, тиширыу да, анасы да аны къулу, сёз ючюн. Аны чабыучусу, джортуучусу. Орамда барсанг, анасы талай джыл болгъан кийимлени кийип, юсюне къызы да, къатында бир патчахыча, сёз ючюн. Кийингени да андан эсе иги, кесин тутханы да андан эсе иги. Сора анасы не джумушха къараучу да, аны анасы, сёз ючюн. Ары чапхан да, бери чапхан да, муну кукаланнганларын да тындыргъан тиширыу анасы болуп къалады. Сёз ючюн, аны юсюне да джууаплашханлары, аны юсюне акъыл юретгенлери, аны юсюне аны телиге санагъанлары, анасын туугъан, ол сени тапханда, ма неге эсе да, ол тели эсе, сен да телиден туугъанса ол сагъатда. Алайды да, ол адепсиз эсе, сен да адепсизден туугъанса. Ол къарангы эсе, сен да къарангыдан туугъанса. Значит, сен да аллайса, не башынг барды? Ол джерден чыгъып, сен кёкденми тюшгенсе? Ол затланы не этеди? Шайтан араны буздургъан этеди. Ата бла ана къачын тайдырып, адамланы джаныуарлача этеди, сёз ючюн. Джаныуарда къалайды? Джаныуарны эмизген периодундан кетди, ол аны сабийди деп ангыламайды, сёз ючюн. Сабий да ол аны анасы деп ангыламайды. Алайды да, бир джылны бузоу эм кёбю барса, джарым джылны барды, андан ары бузоу бир джанына, ийнек бир джанына кетди, сёз ючюн. Бизде да алай болуп бара. Къыямат кюнню белгилеринден сабий бир кесек эс джыйды, сабий бир джанына, анасы да аны джумушчусу болуп ызындан. Муну айтхан магъанасы не зат? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде не дейди? Къыямат кюнню белгилеринден тиширыу кесине Раббын, тамадасын, патчахын табарды деп алай айтады. Андан сора Раббу деген сёзню магъанасы араб тилде бир игиликге этиучюге. Арбаб, затны иеси, неда игилик этиучю. Сёз ючюн, Къуранда айтады: «Халь лака мин ниъматин таруббуха алейя», хадисде алай айтады: «Сен меннге ашхылыгъынг бармыды, меннге раббилик этер ючюн?» — деп соргъан этеди. «Сен меннге ашхылыгъынг бармы, меннге господство этер ючюн?» — деп, ол магъанасын айтады. Андан сора эсигизде эсе, алгъын дерсде да хапарын айтхан эдик. Бир мушрик немеге, бир джегесине идолчукъну бла байланнган неме деп. Бу мени Раббымды. Раб дегени, значит, божествомду деп. Ол затны алып, анга къуллукъ этип айланып тургъан. Сора муслиманла айтханла: «Этме, бу акъылгъа сыйыннган зат тюлдю, бу, Аллахха къуллукъ эт, бундан не хайыр да джокъду, не заран да джокъду, не сеннге бир зат да болушаллыгъы джокъду, не сеннге заран салаллыгъы джокъду, не рысхы берлиги джокъ, не джашау берлиги джокъ», — дейди. «Сен къолунг бла этген бир затды бу», — деп турса, ол анга къадалып: «Ол атам-анам бла келгенди, мен да алай барлыкъма», — деп алай айтып турады. Ол сагъатда бир кере джолда бара тургъанлайына, ол къуллукъ этип тургъан заты къурджундан тюшеди да тас болуп къалады. Айтыргъа, бу не этерге керек эди, аны сакълап айланыргъа керек эди да, сёз ючюн. Не ючюн алып айланады аны? Мени сакълап айланады деп айланады. Сагъыш этип айланады. Сора кюнлени биринде къум тюзде тас этип кетеди ол къуллукъ этип тургъан идолчукъну. Ол къаш дейле да бизде, араб тилде идолгъа къашла дейле. Къуллукъ этилиннген къашла, неда ташла дей. Къарачай тилни билирге керекбиз, джашла, къарачайлы эсек. Ол себепден тас этеди да, юйюне келип, эсине тюшгенлейине, тарт дейди, эсине тюшеди: «О, мен, неме, мен Аллахым тас этип келеме», — дейди, ызына айланады. Ызына айланып барады, излей, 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 излей. Бир кесек замандан сора табады, амма ол къоюп кетген халда тюл, бир тюрлю халда. Тюлкю башына кир этип кетген. Сора алай этсе, къарайды, дейди. Сора акъылы кесине келген болур эди ол зат. Энди болду, кес-кесинги алдап тургъан, дейди. Сёз ючюн, не барды ол хайыр? Да, не барды, андан хайыр джокъду. Сора ма бу стихни окъуйду. Бу стихни айтады. «Араббун», Аллах, дейди ол, аллай. «Ябулю саълабану би раъсихи». Башына, дейди, тюлкюле сыйын кетелле, дейди. Сыйыгъыз мийикде болсун. «Лакъад залла ман балат алейхи саълабану». Сыйсызды, дейди, ол кимни юсюне тюлкюле кир эте эселе, дейди. Айтыргъа не сыйы барды, дейди. Ана кес-кесин, дейди, тюлкюню киринден сакълаялмагъан. Меннге не талпынды, дейди, алады да, анда бир джаннатады да, сора къайтып келип, ислам динин алады. Аны магъанасы, ар-Раббу дегени, божество, патчах, игилик этген бир затха алай айтады. Араб тилде айтыргъа, бу сёзле, бу христианлада да Отец, Сын, Святой Дух зат деген сёзле чыкъгъанлары, бу ойнагъан этгенле была бла. Нек десенг, чуутла бла арабланы тиллери бир-бирлерине ушагъан этеди. Нек десенг, бир къарнашдан чыкъгъанла экиси. Экиси бир адамдан туугъанла, эки къарнашдан кетгенле. Исхакъ бла Исмаилден. Аталары Ибрахим алейхиссалату уассалам. Сора буланы тиллерини, особенно немелери, тиллерини бир-бирине ушагъанлыгъы джууукъ болгъан. Бюгюн бюгече да араб чууутлу сёлешсе, ангылайды сёлешгенин, чууутлу да араб сёлешсе, ангылайды аны сёлешгенин. Бир кесек узакъ болсала да араларында заман кетгенде. Сора алада да джаш деген да, къул деген да бир магъанагъа келген экен. Сёз ючюн, отец деген да и Господь деген да бир магъанагъа келген. Бир магъана айтылгъан экен. Анга да использоваться этгенди бу сёз, и ол бирине да использоваться этген. Сора арада чуутла, «Фавайлун лиллязина яктубуналь китаба би айдихим». Аллах Тааля Къуранда айтады да, къыямат къыйынлыкъ джетгенди ол адамлагъа, китапны къоллары бла джазгъанлагъа, дейди. «Сумма якъулуна хаза мин индиллях». Сора айталла, дейди, бу Аллахданды деп, китапны кёргюзтелле, дейди. Кеслери Тауратны тюрлендирип, Инджилни тюрлендирип. Алай бош этмейле анда. «Лияштару бихи саманан къалиля». Учуз багъагъа саталла, дейди, аны. Учуз багъагъа сатып алырча, дейди. Алай бошуна этмегенле. «Фавайлун лахум мимма катабат айдихим, ва вайлун лахум мимма яксибун», дейди. Алагъа къыйынлыкъ джетген, дейди, аланы къоллары бла джазгъаны ючюн алагъа энтда къыйынлыкъ джетгенди, дейди. Ала ол затны юсюнде сатып алыу этгенле ючюн. Китапны тюрлендирген бла къалмайын, аны ещё сатхан этгенле миллетге. Мандан башланнган Отец, Сын, Святой Дух хапарлары, причиналары бири тил бла ойнагъан этгенле. Ма айтады да, немеди, отец деп айтады да, дейди. Аллахха отец дейди, ол аны джашы дейди, ол сагъатда. Ол мен джашыма деп айтады да, значит, ол аны туугъан джашыды зат деп. Андан кете кетип, бюгюнлюкде мен сизге бир зат айтайым. Тилни особенностларын билмесенг, ол тилни юсюне судить этерге джокъду эркинлигинг. Къайтарып айтайым. Тилни особенностларын билмесенг, ол тилни юсюнден судить этерге, орусча айтсакъ, ол тилни тинтерге джокъду эркинлигинг. Сёз ючюн, къарачайлыда, муну аллында да келтирген эдик да, юлгюле. Къарачайлыла айталла, ат башындан сёлешип кетди, дейди, сёз ючюн. Орусчагъа бир кёчюр ат башындан дегенни. Къалай кёчюрюрсюз ат башындан дегенни? Орусча билмеймиз киши. С головы коня. С головы коня разговаривал. Сёз ючюн. Хо, оруслугъа с головы коня деген затда магъанасы тас болады. Къурандан айтайыкъ. وطلعها كأنه رؤوس الشياطين. وطلعها كأنه رؤوس الشياطين, дейди Аллах Тааля Къуранда. Аны башлары уа, дейди, ёсгени, джаханимде битген затлагъа айтады. Аланы ёсгени уа, дейди, шайтанны башларыча, дейди. Шайтанны башларыча. И переводлагъа къарасанг, барысы да как голову шайтана деп перевод этип баралла. Шайтанны башча деп. Шайтанны башыча деп перевод этип барады. Къайдан чыкъгъан шайтанны башы? Аллаху Тааля биз билмеген затны бизге сёлешгенмиди? Сёз ючюн. Адамла билмеген затны айтмагъанды. Къуран ачыкъды, дейди Аллах Тааля Къуранда. Къуран ачыкъды дегени, ачыкъ халда сиз билмеген тил тюлдю, дейди, ол сагъатда араплагъа. Сора رأس الشيطان десе, шайтанны кёрюп, аны сыфатлап, а, барыбыз да ма былай билебиз сыфатын дерик. Аны ючюн айтылгъан, ким кёргенди ол сагъатда шайтанны ичлеринде? Сёз ючюн, сизге мен шиндик десем, барыгъыз ма бу да шиндик дериксиз, а? Аллах Тааля былагъа секретле бла сёлешмейди, ачыкъ сёлешеди. Башлары уа, дейди, битген сагъатда шайтанны башларычалай битерикди, дейди. А шайтан баш деп Йеменде аллай битим болгъан. Шайтан баш дегенле. Сёз ючюн, къозукъулакъ дейле да бизде. Орусча кёчюрюгюз къозукъулакъ. Хо. Хо. Ну, перевод эт да. Ухо ягнёнка. Ухо ягнёнка деди, бар, сёз ючюн, аптекагъа къозукъулакъны немесин бер десе, ким ангыларыкъды? Аны ючюн, джашла, тилни особенностлары бар. Хар тилни кесини особенности бар. Ол тилни особенностин билмесенг, ол тилни юсюнде перевод этилген деп сёлеширге джарамайды. Идиома. Бизде тилни алып, в буквальном смысле переводить этип, Къуранны да, хадислени да, и адамланы путать этелле бир-бирлерине. И аны юсюнде уллу немелери барды. Къалай айтайым, уллу выигрышлары барды. Аны юсюнде, нек десенг, билмеген миллетге айталла да, аны проверять этмезча. А не хапар барды? Хадисде алай айтылгъан, деди да, кетди да къалды. Не превращайте ваши дома в могилы. Бу хадис бир кёп бурулады, хаман. Анда къабырлагъа буралла. Къабырлагъа отношениясы джокъду бу хадисни. Не превращайте ваши дома в могилы, дейди да хадисде. لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Арапча айтдынг, ясно белгили болады. Юйюгюзню къабырла этмегиз. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не дейди? Къуран окъулмагъан юй, ол къабырчады дегенди да. Значит, къарангыды деген магъанасы. Къабырны ичи къарангыды. Ассоциацияланы берди. Къабырны ичинде къарангыча, юйюнгю ичи да къарангы болмасын, дейди. А была алалла да, наоборот смыслын салалла да, къабырлагъа джюрюмегиз, кесигизге юйлетмегиз къабырланы, дейди. Ким барып джашайды къабырлада, Аллах айып этмесин, сёз ючюн. Киши да джашамайды барып. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да зиярат этгенди, сахабала да зиярат этгенле, айтхан: كنت أنهاكم عن زيارة القبور ألا فتزوروها يذكركم الآخرة, дейди да. Сахих хадисде, Муслимде да, Бухариде да, къалгъан имамлада да келеди хадис. Мен сизге зиярат этерге запрещать этеме къабырланы, къабырлагъа, энди уа зиярат этигиз, дейди, ахыратыгъызны эсигизге тюшюрюр. Ол себепден Раббу деген сёзню, баягъы къалай да келдик, хар затны кесини магъанасын билмегенлей, особенностларын билмегенлей, ол тилни юсюне судить этерге эркинлигибиз джокъду. Раббу деген сёзню да магъанасын билмегенлей, Раббуну юсюне сёлеширге только божествогъа айтылынады деп айтхан да терсди. Нек десенг, Къуранда къуру божествогъа айтылмагъанын, Къуранда да айтылыныб турады ол затла. Но Аллаху Тааланы юсюнден келген сагъатында, Аллаху Тааланы ызына келсе, лам, алиф аллында ар-Раббу болса, ол сагъатда Аллахны юсюнден айтылынады, дейди. Неда Раббул аламина, джаратылыннган затланы иеси, неда кёкню, джерни иеси, артыкъсыз да Али Имранны арт джанында, эмда Ибрахим сураны ичинде Раббу, Раббу, Раббу деб Аллах Таала кесине ол Раббу сёзню айтдыртыб барады. Нек десенг, билигиз ким болгъанын, джаратхан ие ким болгъанын. Ие да, патчах да, игилик этген да, ашхылыкъ этген да, болгъан магъанасын да бирге джыйсакъ да, Раббу магъана Аллахха джарашады, башхалагъа джарашмайды, Аллахха джарашханча. Бир къауум адамлагъа джарашыргъа болур бир затны юсюнде. Амма бютеу барысы да магъанасы бирге джыйылгъан джангыз Аллах Тааланы кесине джарашады. Ангылай алдыгъызмы былайын? Сёз ючюн, адамгъа айтырса, Раббуль бейт, юйню тамадасы. Амма Раббуль аламин деб айталамыса анга, аламланы патчахы деб. Огъай, айталлыкъ тюлсе. Значит, Аллах Таалагъа Раббуль бейт, Аллах Таала юйню патчахыды. Раббус сама, Аллах Таала кёкню патчахыды. Андан сора Раббуль арды, Аллах Таала джерни патчахыды. Раббуль аламина, Аллах Таала дуния, аламланы патчахыды. Раббуль каун десе да, джаратылгъан затны, барысында Аллах деген зат, болгъан зат келишиб барады Аллах Таалагъа. Бу магъанада. Значит, глобальный магъанасы полностью Ие Аллахды. Олду Господь. А так джерде да эркинлик бергенди ол терминле бла пользоваться этерге определённый джерледе. Ангылай алдыгъызмы былайын? Аны бла дерсни былайда тохтатайыкъ. Ва саллаллаху таала ала сайидина Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи аджмаин. Кёб затны айтыб, башыгъызны къатышдырмайыкъ, келир дерсде аны юсюнден да сёлеширбиз. Ва саллаллаху таала ала сайидина Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи аджмаин.